Okay, kōnke jọteen in ej juon iien campfire service. Ikōṇaan ijjino kōnono in aō ilo jọteen in āinwōt aō ban maroñ in jejjeḷọk jān meḷeḷe in an jọteen in. Ikar kwaḷọk ṃoktaḷọk kōmeḷeḷeiki. Ak ikōṇaan kōnono kōn meram āinwōt kōjeañ ej meram ñan laḷ in. Amen. Kar ṃokta Jisōs ekar itok ñan laḷ in, ekar kwaḷọk ke e eo ej meram ñan laḷ. Amen. Ekar kwaḷọk ke e eo emaroñ in bōktok kōnoortok an armej ñan lọmọọr. Āinwōt an naan in Anij jiroñ kōj kōn Jisōs Kraist āinwōt juon meram ñan laḷ. Ṃokta jān aō wōnṃaanḷọk wōt im kōnono kōn mour kein ad, ta eo me jemaroñ kōṃṃane im affect e laḷ in ak mour in ak jukjuk in pād in kōjeañ ej pād ie āinwōt jet meram ñan laḷ, ikōṇaan kōnono kōn aorōk in ṃoktata meram. Amen. Ijaje eo aṃ ḷōmṇak, ñe kōjeañ ar jab, ñe jeban kar bōbōl tōma kein, ijin inaaj ṃōj kōjeañ ban kar koba ippān doon bwe emarok. Amen. Jeban kar lo tūrin mejān doon, jeban kar kile doon, jeban kar jeḷā wōn im wōn. Amen. Kōnke ejjeḷọk meram, ak jej kaṃṃoolol Anij kōn meram. Amen. Meram ekar ijjino ippān Anij. Bwe Anij e meram. Amen. Baibōḷ eḷak kōmeḷeḷeiki Anij, ej kōmeḷeḷeiki āinwōt juon eo me erromaak. Aolep iien ñe armej ro an Anij rej kōmeḷeḷeiki Anij in ad, rej kōnono im jeiki ilo record, ilo bok ko aer, rej kwaḷọk ke Anij ej juon Anij eo emeram. Ejjeḷọk marok ilo Anij. Amen. Im kwōḷak bar juon men, Baibōḷ ej ba ke ilo lañ ñe jenaaj wanlōñḷọk, jeban aikuj engine generator, jeban aikuj meram bwe en kōmeram jikin kweilọk eo lañ. Bwe kōnke Jisōs ej meram eo an jikin kweilọk in. Men in ej kaalikkar ñan kōj ke meram ekar ijjino ippān Anij. Amen. Im jān Anij eo me ekar ijjino ippān meram, e make ekar kwaḷọk meram. Baibōḷ ej ba ilo bok in Jenesis 1 jebta 3 eoon, kōjeañ ṃōk ālōkḷọk Baibōḷ ko adeañ. Anij eo ṃoktata. Ṃokta jān armej eo ekar invent e light, electricity ilo mour in. Ṃokta jān armej eo, Anij eo ekar kōṃanṃan meram. Jenesis 3 jebta, kōjeañ, 1 jebta, joḷọk bōd. Im 3 eoon, ej wōnṃaanḷọk wōt im kōnono eoon in im ba: Im Anij ear ba, en wōr, en meram, im emeram. Anij in ad ej juon Anij in meram, im e make ej lo ke meram ej juon men in aikuj. Amen? Baibōḷ ej ba laḷ in ekar ejjeḷọk wāween, ekar marok. Ṃokta jān an kar wōr meram, ṃokta jān an kar waḷọk meram ilo laḷ, ekar ejjeḷọk kobban laḷ in, ekar juon jikin, ilo kajin pālle ej ba, laḷ in ekar void. Ekar juon jikin eo me ejjeḷọk jabdewōt ie, ejjeḷọk meram. Ak kaṃṃoolol Anij, ewōr an plan. Ekar ba naan in, en meram. Im ikōṇaan bwe kōjeañ en keememej men in ke meram in Anij ṃoktata ekar kōnono kake, ejjab meram in aḷ. Bwe Baibōḷ ej kōnono kake ilo eoon kein laḷtak ke enaaj kōṃanṃan aḷ bwe en meram in raan. Ña ij tōmak ke meram in ej Jisōs. Ijaje eo aṃ ḷōmṇak kake, ña ij tōmak ke meram in, Anij ear ba en wōr meram bwe en kōṃanṃan men otemjej. Jisōs eo ekar rome laḷ in. Ta, ejjab eñin men eo Baibōḷ ej ba ke ekar pād jinoin ippān Anij? Amen. Naan eo ekar pād jinoin ippān Anij. Im ña ij tōmak ke iien eo Anij ekar utter e ainikien im ba en wōr meram, Jisōs ekar kōmeram laḷ in. Im Anij ekar kōṃanṃan men otemjej ilo laḷ jān raan juon ḷọk ñan raan kein kajiljilimjuon, iien eo ekar kakkije jān jerbal ko an. Im ejjeḷọk kajjitōktok ḷọk ñan jidik ke ñe jenaaj ukōttok ñan mour in Jetōb, ej ankilaan Anij bwe laḷ in eo me eobrak kōn marok im jerọwiwi, ej aikuj in wōr meram ie. Im Anij ej kūr ñan eklejia eo bwe en kōmeram laḷ in emarok. Kōjeañ ej meram eo rainin. Jej represent e Kraist. Jej aikuj in rome laḷ in eobrak kōn marok. Kaṃṃoolol Anij kōn meram. Jenesis 1 jebta 17, ej bar kwaḷọk ke, im Anij ear likūt er irooj ioon lañ, bwe ren letok meram ñan laḷ. Kwōj ke lo joñan an aorōk meram? Lale ṃōk street light kaṇe im parking light kaṇe im. Ñe ekar ejjeḷọk meram kaṇe enaaj kar marok. Ejjeḷọk jabdewōt. Jeban kar ṃakūtkūt, jeban kar etetal, jeban kar kōṃṃan jabdewōt jerbal. Wa kein waad reban kar itok im tōpar tok jọteen in ñan ad kōṃṃane service in. Bwe kōnke ejjeḷọk meram. Ak kaṃṃoolol Anij kōn meram. Ej ankilaan Anij bwe en wōr meram. Jab wōt ilo kanniōk, ak eḷapḷọk ilo mour in Jetōb. Etke? Kwōmaroñ kajjitōk, rikaki, etke? Kōnke laḷ in eobrak kōn jerọwiwi. Im jerọwiwi ke ej represent e, ej type in marok. Kwōjeḷā laḷ in rainin eobrak kōn jerọwiwi. Im ej kajoñḷọk juon nana, im epojak in waḷọk, im Anij ej kōnono kake, enaaj bōktok im enaaj limtok jeṃḷọkin iien. Kōnke jerọwiwi, marok. Devil ej bar marok. Devil ej ri nana. Satan ej ri nana. Ej jemān riab otemjej, ej ri riab im ri etao, ri ṃoṇ im ri kọkkure. Āinwōt an Baibōḷ kōmeḷeḷe ilo Gospel John, 10 jebta 10 eoon. Ak Jisōs ej itok bwe en letok mour ñan kōj. Ekwe meram. Ilo physical, jej aikuj meram. Im Anij ekar lo men in aikuj in. Ṃokta jān an kōṃanṃan armej, ṃokta jān an kar kōṃanṃan kōj armej ro me jej men in kōṃanṃan eo eṃṃantata ippān, ekar letok meram bwe en rome laḷ in. Ilo Adam eḷak waḷọk tok, ālikin an Anij kōṃanṃane, ededeḷọk an wōr meram. Ekar maroñ kōṃṃane jerbal ko an. Amen. Bwe kōnke Anij ekar kōpooj meram. Ña ij tōmak ke rainin eklejia eo, Anij ej kōjerbale im ej likliki eklejia im kōpooje. Bwe en āinwōt juon meram ñan raan kein im tōre kein rōobrak kōn marok. Bwe en rome kapijuknen ko rōobrak kōn marok. Rome armej ro ilo jikin jerbal im rōobrak kōn marok. Rome armej ro ilo jikin jikuuḷ im rej jab meḷeḷe kōn Anij im rej kajjirere kōn Anij eo ad. Rej ba ke Anij ej jab mour. Rej tōmak ke ilo jikin jikuuḷ rej katakin, koṃeañ jeḷā kōn katak in me rainin kōn evolution. Ri-jikuuḷ rein nejid jej bar kōṇaan kakkōl er bwe ren jab tōmak men in. Rej tōmak ke jekar waḷọk jān juon kij eo ekar wanlōñḷọk im rūttoḷọk im ḷapḷọk im juon ṃañke. Im kōjeañ erom armej. Riab jān hell. Baibōḷ ej jab support e ṃool in. Baibōḷ ej kwaḷọk ke Anij eo ekar kwaḷọk kōj, Anij eo ekar kōṃanṃan kōj ilo nemāmeen eo an. Amen? Naan in pālle, you are perfectly, wonderfully made by God. Eṃōj an Anij kōṃanṃan eok. Ejjab evolution. Lale kwaar tōmak evolution. Ñe kwōnaaj ilọk ñan jikin jikuuḷ, lale kwaar tōmak evolution. Ewōr juon movie rainin elukkuun popular ilo Christianity community, kōn God's Not Dead. Eṃṃan movie in, ña ikōṇaan ḷọk rōjañ eklejia in bwe en lale movie in an ri-Christian. Ri-jikuuḷ rein rej kwaḷọk kōn Anij eo aer im professor ro ilo jikin jikuuḷ rej juṃae tōmak eo aer. Men in men eo ej waḷọk ñan ri-jikuuḷ ro nejid raan kein. Rej challenge e men in epen ilo aer itoitak ibwiljin elōñ ri-jikuuḷ. Ilo aer kajjirere kōn tōmak eo aer. Rej ba ke kōjeañ wūdeakeak. Kaṃṃoolol Anij. Kōjeañ wūdeakeak ak eṃool ke Anij eo ekar kōṃanṃan kōj. Kōj jej men in kōṃanṃan eo eṃṃantata. Amen? Kōnke kōj jej men in kōṃanṃan eo eṃṃantata. Anij ekar likūt eddo in ñan kōj im Jisōs ekar ba naan kein. Koṃ, koṃij meram ñan laḷ in. Amen? Ewōr an Anij plan ñan mour kein ad. Kwōjeḷā accident men kaṇe rej waḷọk ilo jikin jikuuḷ, rekar jab waḷọk wōt im ṃōj, ak ewōr an Anij pepe, plan. Bwe en kōmeram jikin jikuuḷ ko, community ko. Amen? Kwōjeḷā ej kōjerbal wōn? Ej kōjerbal eklejia eo an. Bwe ren rome ijoko remarok. Exodus 10 jebta 23 eoon, ikōṇaan kwaḷọk wōt kōn, ij pād wōt ilo introduction in aō kōmeḷeḷeik aorōk in meram. Ekkar ñan Exodus 10 jebta 23 eoon ej kwaḷọk armej rej jab lo doon. Ak ejjeḷọk ear jerkak jān jikin iuṃwin jilu raan. Ak ro nejin Israel otemjej ewōr meram ilo ijo rekar jokwe ie. Bwebwenato in ke bwebwenato in ri Ijip, bwebwenato in āinwōt Israel ekar pād ilo Ijip. Koṃeañ ej keememej jota eo me Anij ekar pojak in kọkkure aolep ṃaanje ro nejin ri Ijip. Baibōḷ ej kwaḷọk ke marok ekar bōk jikin. Kwōjeḷā laḷ eo im city eo an Ijip, ri Ijip otemjej ekar lukkuun in marok. Joñan an kajoor marok in ke Baibōḷ eḷak kōmeḷeḷe ba kwōj eñjake marok in. Ijaje kōjeañ ej eñjake marok kein ak. Marok eo ekar waḷọk ñan ro nejin Ijip. Ṃokta jān an kar Anij kọkkure ṃaanje ro otemjej, ej juon marok eo kwōj eñjake. Im kwōjeḷā ilo Ijip eobrak kōn marok ak kwōjeḷā town eo an ri Ju ro. Ekar wōr juon aer town eo ejenolọk jān town eo an ri Ijip ro. Im kwōjeḷā ilo town eo an ri Ju rein, Baibōḷ ej kwaḷọk ke ekar wōr meram ie. Amen? Ta ej jab eñin ṃool eo ke Ijip ej type in laḷ in? Ijip ej jikin marok. Ak kwōjeḷā ijo ippān armej ro an Anij ri Ju ro, meram ekar waḷọk ibwiljier. Im ejjeḷọk aō pere wōt ḷọk ñan jidik ke ej ankilaan Anij bwe eklejia eo en kaalikkar meram eo an Anij ilo raan kein āliktata. Ekwe compare e ñan spiritual light. Meram ilo jetōb. Kwōjeḷā kōjeañ ej reflect in meram eo eṃool an Christ. Amen? Kōjeañ ṃōk lale ilo Matu 5 jebta 14 eoon. Jejjo wōt eoon im inaaj bōjrak. Ikōṇaan kōmeḷeḷe point kein aō ṃokta. Meram ilo jetōb eḷap an aorōk. Im kōjeañ eklejia eo kōjeañ ej meram eo. Im jouj im ṃōk lale ṃōk ilo Gospel Matu 5 jebta 14 eoon. Ewōr jet eṃōj aer loe, ba amen. Ewōr jete ej pād wōt ippa im ba amen. 10 jebta 14 eoon ej ba, koṃ meram in laḷ, jikin kweilọk eo ej pād ioon toḷ reban ṇooje. Ruo men ko jej lo ijin, Jisōs ej ba, koṃeañ meram, im koṃeañ juon jikin kweilọk eṃōj likūti ioon toḷ. Ejjeḷọk eban loe. Kwōjeḷā aolep armej laḷ in rej kalimjek kōjeañ ri Kristian. Amen? Jej āinwōt meram ko, im jab meram wōt ak Jisōs ej ba, āinwōt juon jikin kweilọk eṃōj lelōñḷọk ñan juon toḷ. Im aolep armej rej reiḷọk im kalimjeke. Koṃij lo joñan aorōkin testimony in mour ṇe aṃ. Āinwōt juon jikin kweilọk eṃōj lelōñḷọk ñan lōñ. Jisōs ej ba, aolep rej loe. Kwōjeḷā aolep rej kalimjek mour ṇe aṃ. Jidik wōt aṃ likjab ak reba. Kwōjeḷā ke ri Kristian eṇ, ḷeeṇ ak lieṇ, rekar ba naan eo ejjab eṃṃan. Amen? Kōjparok eklejia. Kaṃṃoolol Anij, ejjab waḷọk wōt ilo eoon in ak ej bar kōmeḷeḷe ilo bok in Jerbal. Jouj im elōñḷọk ṃōk ñan 13 jebta ilo bok in Jerbal. 47 eoon. Jerbal 13 jebta 47 eoon. Ej kwaḷọk naan kein, amen. Kaṃṃoolol Anij kōn naan kein an. Eḷaptata kōṇaan kakememej kōj ke kōj jej meram eo ñan laḷ. Wōnṃaanḷọk wōt ilo 47 eoon ej ba naan kein. Bwe āindein an Irooj jiroñ kōm im ba, iar likūt eok meram ñan ri aelōñ ko, bwe kwōn pen mour ñan jabōn laḷ ettoḷọk tata. Kwōj lo ke plan eṇ an Anij ñan kwe, bwe kwōn juon meram ñan laḷ. Amen? Anij in ej ba, ejjab Pastor Ryan. Anij. Eḷaññe kwōkōṇaan jeḷā eo ankilaan Anij ñan mour eo aṃ bwe kwōn juon meram. Eaorōk testimony in mour eo aṃ. Amen? Epesōs 5 jebta 8 eoon. Jouj im elōñḷọk Baibōḷ ṇe. Kōjeañ ej kātok ketak jān eoon kein ñan ad eṇ kōmeḷeḷe spiritual light ilo jetōb ñan mour kein ad. Ewōr jete eṃōj an loe? Epesōs 5 jebta, 8 eoon. Kaṃṃoolol Anij. Bwe koṃ kōn marok, a kiiō koṃij meram ilo Irooj. Amen. Koṃ kōn marok. Paul ejjab kōnono ke kōjeañ kar marok kilid eṇ. Ej kōnono ke mour ko ad eṇ ekar marok. Kōṃṃan ko ad eṇ jaar kōṃṃani remarok. A kaṃṃoolol Anij. Ij ba lale, wōnṃaanḷọk wōt ilo eoon jete? 8 eoon. A kiiō koṃij meram ilo Irooj. Koṃwin etetal āinwōt ro nejin wōn? Ro nejin wōn? Ro nejin meram. Kwōjeḷā wōn meram? Anij meram. Jisōs ej meram. Im kōjeañ ej aikuj in like father, like son. Amen? Ña ṃae roñ nana tōmṇe ro, o, eḷak likao eṇ āinwōt jemān. Eḷak kōnono āinwōt jemān. Amen? Ekwe ejjeḷọk oktak. Anij ekōṇaan bwe jen āinwōt in. Āinwōt ro nejin. Nejin meram. Meḷeḷein bwe ejjab aikuj in wōr marok ej waḷọk ilo mour ko ad. Koṃ jeḷā ta in marok ej kōnono kake ilo jetōb. Ejjab aikuj in wōr negative ilo mour ko ad. Armej ro an Anij rej armej in meram. Kwōjeḷā meram ej positive. Amen. Aolep iien Anij ekōṇaan bwe eklejia eo an en positive. Filipai 2 jebta 5 eoon. Jouj im bōk ālikin Baibōḷ eo aṃ ñan bok in Filipai. 5 jebta. Jouj im bōk 2 jebta 5 eoon. Ewōr jete eṃōj an loe im ba amen. Filipai 2 jebta 5 eoon ej ba naan kein. Kaṃṃoolol Anij. Ḷōmṇak in en pād ilo koṃ eo ear barāinwōt ilo Kraist Jisōs. Amen. Ḷōmṇak in en pād ilo koṃ āinwōt an kar bar pād ippān Kraist. Wōnlaḷ wōt ñan 15 eoon. Ejja ilo jebta ṇe. Bwe en ejjeḷọk ṇotaami āinwōt aō kar ba. Laḷ in ej kalimjek kōj. Bwe en ejjeḷọk ṇotaami. Kaṃṃoolol Anij. Ak ami kọkkure. Im koṃwin ro nejin Anij im weeppān. Ioḷapen epepen eo eankeke im bōd. Ekkeinḷọk jidik ikar ba kōjeañ pād ilo tōre ko eankeke im bōd. Amen. Jepād ilo tōre ko an marok. Jej deal ippān men ko an jerọwiwi. Kaṃṃoolol Anij. Ippāer koṃwin waḷọk āinwōt ta? Āinwōt ta? Meram ko ilo laḷ. Meram ko ilo laḷ. Kōjeañ ej meram. Eklejia eo kwōj juon meram. Eḷaññe kwaar underestimate aorōk eo aṃ. Laḷ in ej aikuj eok. Laḷ in ej aikuj eok. 1 Samuel, ej itok eoon in ak ikōṇaan kōnono jidik kake. 2 Samuel 22 jebta im 29 eoon ej kwaḷọk naan in. Bwe kwe aō meram, O Jeova, im Jeova enaaj kōmeramḷọk aō marok. Amen. Bwe kwe aō meram, O Jeova, im Jeova enaaj kōmeramḷọk aō marok. Kaṃṃoolol Anij. Eñin men eo kōjeañ itōn kōṃṃane jọteen in. Eḷaññe ewōr jidik marok ilo mour ko ad, e tōre in bwe jen kōmerame. Amen. Jej kōṃṃane ilo an Jetōb an Anij kōṃṃane ñan kōj. Kaṃṃoolol Anij. Sam 36 eoon kab 9 eoon ej ba naan kein. Bwe ippaṃ unin dān in mour, ilo meram eo aṃ kōm naaj lo meram. Amen. Amen. 36 Sam im 9 eoon, ñe kwōj take note. Āliktata ikōṇaan kōnono kōn kōjeañ ej meram eo ñan laḷ in. Joñan an kar aorōk Kraist ke, bwe en represent e meram. Ikōṇaan kōnono kōn jet eoon ko kōn e. Āinwōt juon kar meram ñan laḷ in. Im eṃōj an Baibōḷ in jiroñ kōjeañ ke jen āinwōt ro nejin meram. Amen. Etetal im ṃakūtkūt āinwōt ro nejin meram. Kōjeañ ḷak etetal ke armej ren jab lo marok ilo kōj. Kwōjeḷā ededeḷọk ad joḷọk mour eo ṃokta. Mour in marok. Jej kaṃṃoolol Anij bwe kōjeañ ej armej in meram. Ekwe Aiseia 9 jebta im 2 eoon ej kōnono kōn Kraist. Ej ba, ro ri aelōñ eo raar etetal ilo marok, raar lo juon meram eḷap. Amen. Jisōs ej meram eo eḷap. Ekajoor jān meram kein raan kein. Ekajoor jān etan men kaṇe, etan spotlight kaṇe. Meram eo an Kraist eḷap an kajoor. Ej ba, raar lo juon meram eḷap, ro raar jokwe iāne lurin mej, meram ear romaak ioer. Amen. Jisōs ekar bōktok meram eo ñan laḷ in. Jerbal ko an rekar kwaḷọk im kaalikkar meram. Kōnono ko an rekar kōnono im kaalikkar im demonstrate kajoor in meram. Amen. Ṃakūtkūt ko an raar barāinwōt. Baibōḷ ej ba ekar juon armej eo ejjeḷọk ruōn. Raar jab lo ruōn. Ak juon meram eo kōj loe, ejjeḷọk ruōn. Jisōs ej juon meram eṃool. Jisōs ej juon meram eḷap. Eo me laḷ in ekar jab lo jerọwiwi ilo e. Ejjeḷọk an bōd. Aiseia ekar kanaan kōn e. Jon ej bar kōnono kake ilo Jon Gospel 1 jebta. Gospel Jon 1 jebta kab 4 eoon ej ba, mour ilo e, im mour meram an armej ro. Amen. Mour ilo e, im mour meram an armej ro. Aolep armej rej aikuji meram in. Ña ij aikuji, kwōj aikuji. Jej aikuji meram in. Maroñ ke wōr juon ej jino kōjọ kijeek. Ṃōttan eo jej jota eo eo. Ej ṃōk. Gospel Jon 1 jebta kab 9 eoon ej bar kōnono āinwōt in. Eo meram eṃool ej kōmeramḷọk armej otemjej im itok ñan laḷ. Ejjab meḷeḷein bwe Jisōs ekar rome bwe ren ebbōl. Ak kwōlo ej ba ekar ukōt kōṃṃan ko aer. Jisōs eḷak itok mour eo an āinwōt juon reflect in meram. Ekar rome mour ko rekar marok. Kwōjeḷā armej ro rekar etetal ilo marok im rekar kōṃṃani men ko renana, rekar itok im ḷoore Kraist. Amen. Raar oktak jān mour marok ñan mour meram. Eñin unin an ba eoon in, kaṃṃoolol Anij, ilo 9 ej ba, eo meram eṃool ej kōmeramḷọk armej otemjej. Kwōjeḷā ejjeḷọk ekar kōmeramḷọk mour ṇe aṃ. Jisōs eo ekar kōmerame ñan kwe. Ekar kōkōṃanṃan mour ṇe aṃ. Kar etto kwōkōn mour jekkar, kwōkōn kōṃṃani men ko rebōd, kwōkōn etetal im armej ekōn būrueir ippaṃ. Kwōjeḷā wōn ear ukōt marok in? Jisōs eo ekar ukōt marok in. Jisōs eo ekar ukōt im lewōj ñan eok juon meram eṃṃan im eṃool. Im rainin kwōj mour kōnke ewōr juon meram eṃool. Amen. Āinwōt eo wōt ke? Bwe kōjeañ ej bōjrak ijin. Ij kaṃṃoolol Anij bwe ear tōl ḷọk ṃōjṇọ kein. Jen tōmak ke ejāmin bar wōr ṃōjṇọ kein, bar jerbal ñan eok. Iien eo in kiiō bwe jen jar kōn doon, bar jibwe pein doon im jen kajeṃḷọk iien in. Jar kōn armej eo kwōj jibwe pein, armej eo iturūṃ.